Ko te paki ʻo te fofoga, ʻe kua kehe leva he kua lau meʻa te tagata. Kae kei manatuʻi lelei pē e Kalepo Nau ia te kamataʻaga mai ʻo te telituale, kei hagē pē ko ʻanaāfi. Neʻe kau Kalepo ʻi te ʻuluaki kaufono neʻe filifili ʻi te 62 ʻi te palokia ʻo ʻAlo. Neʻe mole faigafua. Fakamoʻoni te tohi lao ʻi te 61, pea hoki vote ia te ʻuluaki kaufono fakatelituale ʻi te 62. E se maʻu au sikoga e kau ʻamanaki ke pulisi. Ko lona uiga e ko au e sikoia na foki o fakaʻau e saʻele mo le fenua. Kau tio ki le saʻele o le maʻuli. Kae e fiafia loku loto i le saʻele o le temi nei e kau tio ki le saʻele mālie mai o gā fasiga neʻa e ʻaoga ki lotou maʻuli. Tafito la pe le neʻa kua fai e tatou i Futuna nei. A le laga o le fenua kua soli a fale mo le habitat social. Ka na se fenaʻaki foki mo le kamata. Kua mālie mai ki le aso nei a saʻele o le temi la. Ko Kalepo ko he tagata maʻuhiga ʻi te nofo fakafenua, neʻe kua kaku ki te tuʻulaga maʻuhiga. Neʻe nofo hau ʻi ʻAlo, pea Tuiasoa tuʻa lua, ko te ʻaliki fau, ʻo tokaga tāfito ki te puipui ʻo te ʻu koloa fakafenua. ʻI te tāʻofi ʻa Kalepo ko te tohi lao ʻo te telituale kua matuʻa, pea ko te tahi ʻaē temi. Kua lagi tonu pē ke fai fakasiosio fakapoto ki te hoko atu, kae tāʻofi tuʻumaʻu ai pē te agaʻifenua. Popo tafito faʻi e kau loto faʻi ke taupau tou agaʻifenua la faʻi. Takoto agaʻifenua la, matala ki toka ko aliki la. Ti mo lotou uiga fakafenua, a le nofo fakafenua. Ke tuʻumaʻu le pule a tatou i ai. Ko ena a neʻa e kau loto ke tuʻumaʻu faʻi. Ke aua se ʻaumai loa se pule kese ki ai. Ko Kalepo ko he tagata kei ina pukepuke fakamālohi pē tana agaʻifenua. ʻE fakamoʻoni kua laka ki muʻa te maʻuli, kae kapau ʻe tautau tuʻu ia te laga fenua, ko te hala pē ia ʻo te ʻu fakatuʻutuʻu gāue. Ko he laga tokoni fakaʻosi ʻaē ʻa he ʻulumatuʻa, kua nounou pē leva tona temi. Kae ina fia ui mai kiā tātou, ke tou tōkaga, na puli ia te agaʻifenua ʻi he temi, kae puleʻi tātou e he tahi ʻe kehe.